न्यू तो समझा तो था, पर मेरा तो समझ में ना। ओ! जीजा, के करण लाग रहे हो? के करूं, मैं तो पड़ गई थी, ठाई है। अरे, तो घर के घर में पड़ गई, जो किते बाहर कॉलेज में पड़ जा ना, तो के बेरा कौन के सोच जागा? तो वो तो गलती हो गई, और थारा भी ध्यान फोन में था और मेरा भी ध्यान बुकां में था। तो कोई बात कोनी, फिर के हो गया, मैं हूं ना, टेंशन के लेणी है। चोट तो नी लाग्गी तेरे किते? ना ना, चोट ना लाग्गी ना। जीजा, ठीक हूँ मैं, चोट ना लाग्गी। तो न्यू क्यों करे है? इस तरह करे जणू मैं तेरे गोली मारूंगा। ना, इसी कोई बात कोनी। गोड्डा मारे? ना जीजा, किते ना लागी चोट। ध्यान रखा कर अपना, बेफालतू में किते ज्यादा लाग जाएगी तो दिक्कत हो जाएगी, है ना? ठीक है। ठीक है। बेबे। के हो गया श्वेता? कुछ ना होया, के बताऊं तन्ने? किमे बात भी होई होगी? मेरे तो समझ में ना आती, अक मैं तन्ने क्यूकर बताऊं। देख, मेरे ते किमे बात लकोण की तन्ने जरूरत के है? तन्ने न्यू बेरा, तेरी बड्डी बेबे भी मैं ए, अर तेरी माँ भी मैं ए, अर तेरी सहेली भी। जो भी किमे बात हो, बेझिझक होके बताया कर मन्ने। बता के बात सै। तू मेरी बात का विश्वास तो कर लेगी ना? बावली, तेरी बात भरोसा नहीं करूंगी तो के पड़ोसियां की मानूंगी मैं? बता। अर मेरा कालजा डिग्या जावे है, मन्ने सड़दे सी बता दे के बात होई है। बेबे, मन्ने जीजा की हरकत ना अच्छी ना लागती। बेबे, बेरा नी किस नजर तै मन्ने देखे है और किस इरादे तै मेरै हाथ लगावे है, मन्ने अच्छा ना लागता। हैं, पागल है, किसी बात करे है? अर तेरा जीजा तो तन्ने बालक की ढाल राखे है। देख, शायद तन्ने कोई गलतफहमी हुई है, और किमे बात कोनी। ना जीजी, मेरै कोई गलतफहमी ना हुई, और तू मेरी बात का विश्वास कर। मैं तेरे तै पहला ही कहूँ थी अक तू ना माने, मन्ने बेरा था। जबे तो आज लग मैं तेरे तै बताऊँ ना थी, तेरी ए सोच के। तन्ने तो मौसा का भी बेरा है, और मौसी तो पहला ही तन्ने देख के राजी कोनी। कदे मैं इन बातां के जिक्र करूँ तो उल्टी तेरे ऊपर बात ना आण पड़े। मैं तो न्यू सोच के आज लग ना कहूँ थी, अर आज डरती डरती ने तेरे ते बताई भी है, तो भी तू मेरी बातां का विश्वास ना करती। ना ना, मन्ने पूरा भरोसा है, मेरी भाण झूठ कोनी बोले। अर इब भी जीजा गेट पे मिला था, बेरा नी अजीब तरीके तै न्यू हाथ लावे था, मन्ने यो सब कती भी पसंद कोनी। तू समझावेगी ना जीजा ने? देख श्वेता, इब मैं के कहूँ, तन्ने बेरा है, अपने ना तो माँ बाप है, अर इस घर तै सिवा अपने धोरे कोई ठिकाणा भी कोनी। अर जो उसने कह द्यूंगी तो के मेरी मान लेगा? वो उल्टा तेरे ही ऊपर ब्लेम लगावेगा। अर न्यू नी बेरा के लांछन लगा के खड़्या हो जाएगा। तन्ने तो बेरा है ना इनका दिमाग का, और मैं तन्ने किते और छोड़ नी सकदी, तन्ने भी बेरा है। इन्हें बातां ते डरती तो मैं तेरे ते बताऊं ना थी, पर कोई बात ना, तू मत कहिए जीजा ते कुछ ना, खामखा ए तन्ने भी सुनावेगा। आगे ते मैं ध्यान रख लूंगी इन बातां का, मैं जीजा के आगे ना आऊंगी। हाँ। मैं इसा उन्हें कोई मौका ना दूं जिस ते वो ये हरकत करे। तू न्यूए करिए, जब भी तेरा जीजा तेरे धोरे आवे एकली सोच के, तो तू मेरे धोरे आ जाया करिए, ठीक है? अपना ध्यान रख्या कर तू। ठीक है जीजी। हाँ। बाकी सॉरी, मन्ने तेरे ते ये बात बताई। किसी बात करे है बेटा, न्यू थोड़ी ना कहा करे, तू मेरे ते नी बतावेगी तो किसने कहेगी, हैं? ये फोन नै धर द्यो एक बार। क्यों, के बात है? हल चलवावेगी? ना, वो मैं न्यू कहूँ थी, श्वेता ते के कह दिया आपने? वा बुरा मान री थी। मैं के कहूँगा श्वेता ते? मन्ने के कह दी श्वेता ते? वा न्यू कहती कि जीजा मन्ने, मतलब, जब भी मेरा हाथ पकड़े है या फिर मेरे ते किमे किमे कहवे है तो मन्ने अच्छा कोनी लगता। मैं क्यों उसते किमे किमे कहूँगा? दिमाग चाल रहा है मेरा, जब मैं उसका हाथ पकड़ूंगा? क्यों, आज इब कॉलेज मैं तै आई थोड़ी देर पहला जब तन्ने? तो कॉलेज मैं तै आई तो आंख फूट रही है उसकी, देख के कोनी चाल सकती? आगे मैं टक्कर मारी, नीचे पड़गी, इब मैं ना ठाऊं के, पड़ी रहण देता? फेर नहीं ठाता, तम फेर उलाहणा देते। देख के कोनी चाले, एक तो गलती करे, ऊपर तै फेर या चीज कहे। बात वा कोनी, मन्ने भी आप कई बार जब उसका खस के लिकड़ो हो तो देखूं मैं आपने, अर ये बात अच्छी कोनी। के कहा है, एक बार फिर बोलिए। मैं तो के कहूँ, वो तो सबने बेरा है। के बेरा है? के कहणा चाह री है तू? न्यू कहणा चाह री है मैं पागल हूँ, गधा हूँ मैं, गोबर खाणा हूँ के मैं? हैं, या मेरी नीत खराब है? गलती वा करे है, करेक्टर उसका खराब सै, मेरे ऊपर आण की ना टेक, के समझगी? कम ते कम न्यू तो सोच ल्यो, बिना माँ बाप की है अर वो मेरे धोरे रह री है, तो इसका मतलब न्यू थोड़ी ना है कि कोई भी किमे इल्जाम लगा देगा। फेर बोले है वा ए बात, बिना माँ बाप की है ना जबे उरे राख राखी है, नहीं तो इब लग धक्के मार देता। घणी समझदार ना बणे, या एमसी बणने की कोशिश कर री है इस घर की। जितना काम है ना अपणा, उसपे ध्यान दे। ज्यादा मेरे ती समझाण की कोशिश करी ना, दो ही लागे हैं इबे। तू चाहे मेरै चार और मार ले, बाकी मैं इतना ही कहूंगी, बालक सै वा। यार, तू क्यों मेरे गेल जिद करण लाग री? मन्ने बेरा वा बालक सै, मेरे बालकां बरगी है। ये तेरै इस मारे लागे है, तेरी जबान एक्स्ट्रा चाले है। इस बात पे कोनी मारे कि तू मन्ने गलत बताण लाग री है। तो वा झूठ बोले है के? हाँ, झूठ ए बोले, और सच के है उसमें, बता? उसने इबे तै न्यू बेरा पाट्या मैं किसा हूँ? तन्ने सारी जिंदगी होगी मेरे गेल धक्के खांदे, तन्ने कोनी बेरा पाट्या? बेरा तो सबने रहे है, कौन किसा है। तो मतलब इबे मेरे ती ब्लेम करण लाग री है? अपणी भाण की गलती कोनी दिखती तन्ने? खड़ी हो के देख ले एक बार, किस तरह पड़ी थी वा, बूझ ले उसने ढंग तै। या तन्ने फेर दोबारा गेर के दिखाऊं? बैठ जा आके उरे। काम तो सै कोनी किमे, दोनूं भाण एक सी हो री है। ब्लेम न्यारा करे मेरे ऊपर आके। न्यू नी बेरा अक मैं सब गिम्बारा होगा। किसका ल्याया ठा के यो? हैं? यो? हाँ। बजाण खातर ल्याया। बजाण खातर ल्याया सै। वो तन्ने बजा देंगे फिर। क्यों, मैं ढोलकी हूँ जो मन्ने बजा देंगे? तैं ढोलकी तै भी बाध हो रहा सै। दे उरे नै। तो मैं खेलूंगा थोड़ी देर। तू गुस्सा ना करे कर। मैं तन्ने किमे कहंदा? मैं तन्ने किमे चीज कोनी लेंदा? मेरे पे क्यों मांगा था? लोगां की ल्याण लाग रहा ठा ठा के। लोगां की कोनी, मेरी है। मैं उड़े खेलूं था, जीत ल्याया था ठा के। हाँ, अर तू गेर ना दिए इसने। इसमें देख आवाज ऐंडी आवे, देख टन टन की बोले है ना। मैं एक मगर में बांधूंगा, मैं आऊंगा तो तन्ने बेरा लाग जागा। अर एक अपना वो धोलिया कुत्ता है ना, उसके और बांध दूंगा। वो आवेगा ना जिब बेरा लाग जाएगा। और वा बिल्ली तेरा घी कोनी खावे रसोई मैं तै, उसके बांध दूंगा। तो बिल्ली आवेगी जिब आपे बेरा लाग जाएगा तन्ने, है ना? यो सबके बांधण तै अच्छा मर क्यों ना जांदा, जो मेरी पिलसण बण जा। अर आराम तै बरत ल्यूं, दड़ी पक्का ठोक के लिकड़ जा गालां में, दुनिया के उलाहणे सुणूं। पिलसण? हाँ, तेरा मरया पाछे पिलसण बंध्या करा रांड लुगाई की। बेवफा, बेगैरत, तन्ने जम्मा शर्म नहीं, मैं तेरा धणी हूँ। हाय माय, हाय, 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 हाय। बेरा पट्या, बेरा पट्या के? पट गया। पट गया। उड़ा पड़ना तो छड़या में, और आग लगाई दी यार। जहर भरड़ भरड़ सिलगदा। छोड़ियो। टूट गया कि नहीं? नंबर दे दे। के दे दी तेरा? क्यों इस तुलसा की हत्या करै सै? शर्म कर ले किमे बेशरम, और आने कहण लाग रहा है। सवेरे पहली हांडे है, आर आके नाड़ा पड़ गया। ए, उरे ना कट ले, उरे ना कट ले, उरे ना, उरे ना ले, उड़े ना पड़ा उसमें। शिव जी की बात ही वहाँ गेर दी तने। शिव जी, इन्हें पकड़ लियो, इन्हें पीटियो। मन्ने क्यों पकड़ेगा? तेरे वर्गा हाँ। ना एक आदमी ने पकड़ेगा। अब मनुष्य है, मेरी छाती पर रखी तने। इसकी घेटी काटिए शिव जी। अब तेरी आज जीभ काट दे तो किसा करवा? मैं तन्ने किमे कहूँ, गोडा रे फोड़ दिया तन्ने मेरा। हाँ, मेरे पाग लागी। न्यू थोड़ी करे अगर आदमी की बेइज्जती करती फिरते। मैं है ना? नंदू, हाँ। खड़्या हो ले, खड़्या हो ले। तो ले शिव जी की ठा। शिव जी ने तो मैं ठा दूंगी, फिर तन्ने कौन ठावे, भगवान है? फिर मैं तन्ने किमे कहूँ हूँ, मेरे लागी भी गोडा के, दवाई ला दे थोड़ी सी। मैं तेरा ए मल्लम लगाण आली हो रही सूँ, खड़्या हो ले अक नहीं। हो ले खड़्या, हो ले खड़्या, ना तमाशे दिखावा। अब तू तड़का जाइए लिकड़ के बाहर, तने मैं देखूँ। मैं झुकेगा नहीं साला। उफ, उफ। मौसा, यो के लाग ग्या गोडे पे? तेरी मौसी ने मारी। मौसी ने मारे? हाँ। क्यों? वो कोनी के, तेरा यो मनीष है। मेरा मनीष? कौन मनीष? ये सुथरा मकान कोनी, अपने घर का आगे, वो बड़ी बड़ी गाड़ी आवे, वो छोरा मोटा। हाँ, उसने और बात करी मेरे के, आज उसने भी मारे मेरे पांच छह। थाम उन्हें किम्मे कोनी कहते, मन्ने रोज की पीटते हैं बालक। मेरी माँ होंदी ना, तो मेरी माँ ने कह दूँ, बहुत मारो उसका। और थाम यो ने सारे मन्ने पिटवाई जाओ। ना, ना मौसा, देख, इसी बात कोनी। और तू चिंता ना करे, मैं उलाणा लेके जाऊंगी उनके घरा। नू क्यों कर मार दिए उनने? तेरे भी मारते हैं वे। बावले हैं वो, सारे पागल है। ना, ना, मन्ने डर कोन लागता। और देखिए, मेरे मौसा के कितना मारया। हाँ। दर्द हो घणा ए। तू चिंता ना करे, ठीक है? मैं धमका के आऊंगी उन्हें। और मैं तन्नू पूछण आई थी, तन्ने रोटी कोन खाई? ना, रोटी मन्ने को देंदा ए कोनी। रुक, रोटी तो पाछे खाइए तू, पहले मैं तेरे खातर बैंडेड लेके आऊं, घणी लागी। के ल्याओगी? बैंड वा क्यों है? संतरे की गोली होगी, नई आई होगी है ना, जिद नाम बदल दिया उसका। दिखा मौसा, देख या पट्टी है, या ने चोट पे लगाया करे। चोट पे? हाँ। मैं तो न्यू सोचा कि संतरा की गोली का नाम लेवे तू। ना, वाह। ना। दिखा। आहा, दर्द हो है। आई। आई। दर्द होवे? हाँ। मेरे जिद ने एक बार ने उस पर ते, डोली पर ते पड़ गया था। मेरी माँ ने मेरे ते ने दूध में हल्दी और घी गेर के दिया था। और तेरी मौसी ने किम्मे भी कोन। तू चिंता ना करे, ले मैं तेरे ते दूध भी ले आऊंगी, ठीक है, हल्दी गेर के। पर आगे इसा काम ना करिए जिस ते तेरे चोट लागे, ना तो देख तन्ने संभालण वाला कोई कोनी। हाँ, तू री मन्ने ध्यान रखे तू मेरा। हाँ, मैं तो देख कॉलेज में चली जाऊँ, सवेरे जाऊँ, 4 बजे आऊँ, फिर इतने कौन संभाल करेगा तेरी? हाँ, इतने मैं छेड़ कोन करूँ किसे गेल। तो मैं क्या करूँ? यो कुलदीप कोनी, गोलू आला, यो बेलबात कर मेरे के, मन्ने कही थी मारवा। अरे ने छोरी, मैं उसने बता दूंगा मेरी बेबे ने, वा तन्ने काटेगी, दमा सो तेरे राल पीटेगी। तू है ना मेरी बेबे ने बता दिया कर मनीता ने, ठीक है? कोई कुछ कहे ना, और उस ते टाइम पे रोटी लेके ना खा लिया कर। मनीता भी मने धमका दे, बाहर बैठ जा, बोले बांस आवे तेरे में ते, तू एक आध चीज इस घर में जो मेरे कने बैठी बात सुने ना तो मने सारे दूर भजा दे। ना, देख मौसा रोवे ना, ठीक है? ले मैं तेरे ते दूध ले आऊं हल्दी आला, हाँ। पी लेगा ना? हाँ। और तू ना इस पर लोट जा, ठीक है? और किते मत जाइए। तेरी मौसी आगी, पीटेगी मने, विक्की आ गया तो वो मारेगा मने। ना, ना, कोई कोनी मारे। ना, तेरे खातर तो ये खाट, तेरे ते डाली थी। आजा, खड़ा हो तू, इस पर लोट, चल, मैं तेरे ते दूध लेके आऊंगी, आजा, लोट जा। हाँ। ठीक है, मैं दूध गरम कर ल्याऊंगी तेरे। हाँ, तो दूध गरम कर ले। सही हो ग्या, पुदीना तो उग गया है, ना तो जमाए कोन दिखे था, थोड़ा थोड़ा दिखे था। अर या डाली भी जमाए बांगी होती है। के करूँ इसका, टोर लाऊं के? ए बुआ। हाँ भाई, ठीक सो? ठीक सै के? ठीक है भाई, मैं भी। राम राम। राम राम भाई। आ नणंद, आगी? आगी भाभी। अच्छा। और ठीक सा तो? हाँ, ठीक सा, ठीक ना के हो रहया सा। के बात, मुंह क्यां तर लटका लिया? ना संग सी गोंदी तेरे तो, और क्यां नै मुंह लटकाऊं थी? कदे देख कै राजी ना होयो, मैं तो उल्टी चली जाऊंगी। ए बुआ, किसी बात करे है। भाई। एक ए तो बुआ सै म्हारे, या बात करेगी तो फिर किस तरह काम चालेगा? भाई, म्हारी नणद भावजां की बात है, हांसी तो कर सकूं मैं। अच्छा मुंह देख कर तो आप्पे बात आ गई मन्ने। मुंह तो मेरी माँ का सही सा, मेरे बाबू ने बेरा ना किस तरह पसंद आ गई। छोरा, मान जागा? के कहे माँ? के बोलण लग रहा सै? सुणी कोनी मन्ने के कह दी। अच्छा, के मैं कहूँ थी? अच्छा न्यू बता, हाँ। बाळकां ने किसके भरोसे छोड़ के आई सै? अर फेर फोन कर दे रे, विक्की ने घाल दियूं रे, एकली ने धाड़े भरे। भाभी, विक्की के मन्ने हवाई जहाज में ल्यावै, विक्की भी बाइक पे बिठा के ल्यावै, अर घाम के थपेड़े लागदे आवैं, अर ठीक सही बस में बैठ के आगी अपणा आराम तै। मोनिका, मोटरसाइकिल की जगह गाड़ी भेज दियो रे। ए भाभी, कोई बात नहीं, क्यों बाळक भी दुखी करां, आ गई मैं। गाड्डी में के दुखी होणा हो था, आच्छी सीळी बाळ में बैठी आंदी। इतनी देर होगी माँ भाषण देंदी ने, कह दे ने किम्मे चा-चू बणा ल्या। मनीता ए। हाँ, इतनी आराम तै सुण लेगी तेरी बात। ए मनीता! कोनी बोल्या जा भाई गर्मी में, गळ बैठ गया मेरा तो भोंक-भोंक के। अरे चा बणा दे, बुआ आ री है, चा पहल्यां पाणी ल्या दे। ठीक है। सॉरी भाई। दुआ भी। हाँ, सोगी होगी। बुआ, नु बता मन्नै, ये बाळ आगे तै तन्ने कटवा राखे, इब तो छोड़ दे ना कटवाणे। क्यों भाई, मेरे बाळ के तेरे रोटी खांदे ने अड़ै हैं, अर ज्यादा फालतू ना बोल्या कर, चाहे मैं कटिंग कराऊं अर चाहे किम्मे कराऊं। ए बुआ, मेरे कोनी अड़दे, पर तेरे तो आंख्यां आग्गे अड़ै हैं। चुप हो जागा। फिर मेरे बुआ लागे सै, लाग्या लिकड़े तो मन्ने कद कही मेरी भाभी लागे, माँ उल्टी बात करते है भी। अच्छा बस। देख ले भाभी, के बोलण लग रही भी हो। कोई बात नहीं, तन्ने बेरा ए सै, शुरू का इसा ए सै यो। इनो बाल लेती ढंग ते। के हो गया? गरम पड़्या सै। कि मेरी छोरा तो घणी याद आ री है। छोड़ो ना बुआ, क्यों दिमाग खराब करो इसके पाछे। आ जाओ, चा प्याऊंगी। और के बोलण का था? दिमाग खराब है। अरे, 20 बार कह राखी सै, क्यां तै गेल लाग्या करे। मुश्किल तै आई सै या, हाथ पैर जोड़े सैं, जिद आण का नाम लिया सै। कोई बात कोनी माँ, इनका काम पक्का करा लिए, चाहे किम्मे करना पड़ो। जिब्बे तो कहूँ सूं, जमीन नाम हो लेण दे, इतने तो चुप रह ले। नू लिकड़ थोड़ी जागा, अर या चिंगरण ने त्यार रही जा, फेर ठा के पूंजड़ा भाज जा, फेर के करेगा? मन्ने के कह दी माँ, मजाक तो करया था, बता। हाँ, तो यो मजाक भारी पड़ जाए बेटा। हाँ, भारी पड़े ना पड़े, मेरे खोरे मारे है। खोरया तै भी बाध काम कर जाएगी, जै इसने नु बेरा पड़ जागा ना, अक न्यू बुलाई सै, तन्ने बेरा सै शुरू की किसी चंडाल सै या। अरे माँ, पटा-पुटू के करवा ल्यांगे, टेंशन ना ले तू। बुआ ने है ना, मैं अपणी लाइन पे कर द्यूं सही। हाँ, देखूंगी तन्ने किसा कर देगा। इब्बे तो चिंगरगी थी या, तन्ने के जरूरत थी बता कटिंग पर जाण की? चाहे गंजी बणाओ अर चाहे कटिंग राखो, तन्ने के मतलब थी? ए माँ, देखी। उल्टी बात कर, किसी लागै या कटिंग, देखी तन्ने? अरे ठीक सै, सुथरी लागै सै, आपणे ने के करणा, उरे के पिड्डा घाल के बैठेगी या। ना ए, गेल्यां फूफा जी आया करता तो बात अलग थी। अरे फिर के हो गया? होवे के था, लोग नाम धरेंगे। धरण दे। अच्छा न्यू कर, इतने तो बोलिए ना, अर नाम होण दिए। पाछै तू चाहे जो कर। पाछै तो मैं सारां ने लबड़ धक्के लगा दूंगा, चिंता ना करे तू। ठीक सै। सत्यानाशी सै, कहा करो, जमा नहीं माने, आप आळी दिखाए बिना। पीपी पीपी पीपी, आगे तै डरले, मरेगा के? प्रो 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 प्रो। पीपी पीपी पीपी। मोनिका! हाँ भाई। मोनिका, तू कद आई? मैं? हाँ, इबे आई भाई। अच्छा। घंटा क होया। मेरे खातर केले ले आई? हाँ, ले आई भाई। केले ले आई है? हाँ, ले आई। अच्छा, तो आपी लुकाओ खेलेंगे। पकड़म पकड़ाई खेलेंगे, पकड़म पकड़ाई। तू पकड़ लेगी मन्ने? अरे बस, क्यों? बस। क्यों? बस भाई, बस। मेरे सांस चढ़ा दी तने। अपने दाड़ करोड़े फोड़े राखे, मेरे और फोड़ेगा। मैं, तू मने टोहिये, मैं लुक जाऊं। तू परे नै मुंह कर, इन्हें मूंद ले। रुक जा। दापा, आ ना, तू लुकम छिपाई खेलेंगे। तू मने टोहिये, अच्छा, मैं लुक जाऊं, है ना? ए, आजा। दापा। दिख गया? ना, दिख्या कोनी। हाँ। नू बता भाई, हाँ। ठीक सै तू? मैं ठीक हूँ। फिर ये हालत के बना रहा तू? हैं? नया कुर्ता, नया तौलिया, नई नई पजामे। भाई, हाँ। कित नया तौलिया, ये देखिए के भुंडा हो रहा है। बास भी आवे इसमें, तू नहाया कोनी करे के? मैं नहाऊं हूँ, और उस गेल नहाऊं, वो क्या, वो सिर में लाग रहा, घणे घणे झागो झाग, उस गेल नहाऊं। शैम्पू गेला? हाँ, वो उसे गेला। भाई, मने लागता तो कोनी, तेरी संभाल ढंग तै करया ना करते ये। ना, कोनी करते। कोनी करते? रोटी भी कोन देंदे, आधी बार रोटी मैं इनका काली और का खा के आऊं, उन ना कह तू काली, काली न कदी मैं, हाँ। काली है ना, ऐसे सीत ल्या देगी, मिर्च घाल के रोटी में पड़ती सीत। भाई, और किसे का क्यों जाया कर तू? क्यों भाई, अपने घर ने की रोटी कोनी? कोनी। मने देंदे कोनी, रोटी मांगूं ना जिद भी वह ना, वह, या कोनी मनीता, थप्पड़ मारे मेरे रोटी देंदी हाणी भी। और वह ना, विक्की वाली माँ, वह तो घणी गंदी है, गाल बकेगी इसी भुंडी भुंडी। धर दिया कर ना भाई इनकै, क्यों मार खाया कर तू? अर मेरे तो बता दिया कर, मैं ना आप देख लूंगी सारे ने। इब तो आ गई ना, इब कोन डरूं मैं, इब सारी बता दूंगा तेरे। अच्छा, एक बात। हाँ, बता। बता। देखो, ओ, चिड़िया उड़ खेलांगे अभी। चिड़िया उड़ खेलांगे आज दिन में। भाई, म्हारे, फेर खेलांगे चिड़िया उड़। ना, ना, एक बार खेलांगे। ले तो। बोल, चिड़िया उड़। चिड़िया उड़। तोता उड़। तोता उड़। भैंस उड़। भैंस ना उड़्या कर भाई। तो फेर आजा, फेर खेलांगे एक बार। आज तो कॉलेज में भी वार होगी। जाती हूँ। जीजा, तू? कित जा है? भाजेगी तू? किते ना, मैं तो कॉलेज में जाऊँ, वार हो रही है पहले ही। कॉलेज में चली जाइए, मेरे तै बता देती, मैं छोड़ आता कॉलेज में तने। ना जीजा, मैं आपे चली जाऊंगी। अर तू के करेगी जाके? कदे छुट्टी भी कर लिया करे, कदे नू भी सोच लिया करे, जीजा धोरे बैठ जाऊं, थोड़ी देर बतला लूं, अक सारे दिन कॉलेज, कॉलेज में रहण का जिक्र है, या कॉलेज में कोई पसंद कर लिया? जीजा, इसी कोई बात कोनी। अर अगले महीने मेरे एग्जाम है, छोड़ दे। अगर लेट गई ना तो कॉलेज में एंट्री ना होण देंगे। देख, कितना पसीना आ रहा है। विक्की, के है यो सत्यानाशी? इस घर में तेरी बुआ भी सै। अर बेटी, जा, जा भाज ज्या। अर वो मनीता भी सै इस घर में, 1 मिनट में थाणे में पहुंच ज्यागी। फेर बेरा तने क्या हाल होगा? माँ, मैं तेरी सारी बात समझूं। मन्नै एक बात बता। के? तू के चाहवे है? तेरा बेटा नै खुश देखणा चाहवे है? हाँ। तो फिर एक काम कर दे। के? 100 बात तक एक बात, मैंने इसके गेल ब्याह करना। तो फिर नू थोड़ा ही होगा, ये जो तू चलित्तर कर रहया सै, वो भी तो हिसाब तै ही होंदा होगा। किस तरह होगा, तैं बता दे। टिक जाएगा, हैं? मेरा खोपड़ा खराब हो लिया। भाई, इस बात तै ना मनीता टिकानी पड़ेगी, जिदे तो होगा, न्यू थोड़ा ही होगा, है ना? या बात भी सही कह री। कोई ना, तू चिंता ना करे, मैं सब कर दूंगा, लेकिन मन्नै जो बात कही है ना, या ध्यान रखे, बस ब्याह मेरा सविता के साथ होणा चाहिए। ठीक सै बेटा, फिर तो ब्याह तेरा सविता के साथ ही होगा। बाबू, धर दे नहीं ना, क्यों पागल हो रहा है? बेरा ना, के अड़े बाड़ी खोद के करया कर बीच में बड़ के। चाह लेणी थी तो मने बता देते, मैं बणा ल्याती। सारी जिंदगी तन्ने प्याई, आज मैं प्या दूं, जोर पड़े तेरे, ले। बाबू, तो बैठ रे, बैठ रे, बैठ रे, बैठ रे। मैं बाबू हूँ तेरा। ले। सब मने दिखा, चल। उसने तो पी लेने दो, उसने भी कर रहे हो। ना, तू पी ले, मैं, बच्चा। बाबू। ले, मैं पी लूंगा, या ले। बैठ, बैठ, बैठ। तो रुक। मेरे हाथ पे छोटी की ताती लागी मारे। तो किसने कही जवाब बोले तो भीतर आने की? मैं, वो, कम से कम देख लिया कर, बहू का कमरा आयो। तो बेटी है मेरी। बाहर निकल जा। तो आ जा फिर मेरे घर। क्यों आ जाऊं मैं? मैंने कहा, हाँ, आप ही लुकमा छिपाई है। बाबू चला जा। आ जा, 1 मिनट आ जा। मैंने वो मोहित है, उसने कह दिया, मैं मारी, कटड़ा मारे उसने गोटे में मोहित ने। चल, बाबू बाहर चला जा, मत ना दिमाग खराब करे। 2-4 मिनट बतला लेन दिया कर, पहले खोपड़ा खराब हो जा रहा है। कोनी जाऊं मैं तो, तू नहीं चलेगा, फट बैठूं। तो इसकी और बना दूंगा मैं, चाय पी लूंगा, जाओ। जा बाहर ने। कोई ना, मैं बना लेऊंगी, रहने दो। अब बालकां वर्गा दिमाग हो रहा है, कितना ए समझा ले, समझ में की आणी कोनी, तो प्यार ते बोल लिया करो। समझे? तो दे, वो तो ठा ले, और अपनी बाहर बैठ के पी लो, आराम राम पी लो। मैं और लाऊं चा तेरे खातर बेटे? ना, ना, आप रहन दो। मैं कोई ना, बना लूंगा मैं, चिंता ना करो तुम। तो मैं बना लेऊंगी। कोई बात कोनी, फिर के हो गया ना? आज उल्टा चांद कितोड़ ते लिकड़्या है। मेरे तो समझ में ना आंदी, एकदम ते इतना क्यूकर बदल गया। अतुल धोरे फोन मिलाऊंगा, उसने कहूंगा, मन्ने साइकिल पे बिठा लियो। हेलो, अतुल है? हाँ, घर ने हूँ। हाँ, लास्सी पी ली मन्ने। ना, दूध कोनी पीऊँ मैं, दूध खारा लागे। हाँ, बोल, तू साइकिल पे बिठा लेगा? मन्ने बिठा लेगा? ना, मैं चला लूंगा, तू बैठ जिए। अच्छा, हैं? हाँ, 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 ठीक। श्वेता, क्या करन लाग रही हो? अतुल, बाद में करूंगा मैं तेरी गेल बात। अच्छी, मेरी बेटी आगी है। किसका फोन आ रहा है? अतुल धोरे मिलाया था मन्नै। मत मिलाया कर मौसा, बैलेंस खत्म हो जा फोन का। नहीं, रिचार्ज करवा रखे है। अच्छा। हाँ, सीधी बात हो, सीधी। महीने आला करवा राख्या होगा ना? हाँ, महीने आला। नू कहूं था मैं, तनै, वह ने, मनीता ने एकली ना छोड्या कर तू। क्यों, एकली ने के हो गया? और जीजी कोई बालक थोड़ी है। न्यू डर है हुआ। ये के हैं, तेरी किताब? मौसा, ये मेरी बुक है, इनने ना पाड़ दिए, बेरा बहुत महंगी आरी है। महंगी आ रही है? नू बता, जीजी किस तरह डरा है? मैं नू, वा है नै, उसने, है नै। जीजी भी मर जागी, मैं भी मर जाऊंगा, तू भी मर जागी अर तेरी मौसी मर जागी। एकला है ना, विक्की रह जागा। मौसा, किसी पागल आळी बात करण लग रहा है। हाँ, देख, सारे मन्ने पागल कहते हैं। मैं पागल थोड़ी, मैं सही हूँ, अच्छा हूँ। हाँ ना, तू है ना पागल। नहीं, मेरा कहण का मतलब है, समझदार आली बात करण लाग रहे हो आप तो। तो मैं समझदार हूँ ना। हाँ। देख, अच्छी अच्छी बात करूँ मैं ना। अच्छा, एक बात और बताऊँ, है ना, तू कॉलेज में है ना, थोड़ी देर जाया कर। थोड़ी देर ना जाया जा मौसा, 4 बजे छुट्टी होवे कॉलेज की, उससे पहला मैं कॉलेज में तो कोनी लिकड़ सकती। चल छोड़, गोली मार ना, तू कॉलेज में जाके पढ़्या कर। अच्छा, न्यू कर, मेरी खातर है ना, तड़का ने वे गोली, गोली, देख, लकड़ी पर लाग्या करे कुल्फी, मोटली, वे ल्या के दे दिए मन्ने, ल्या देगी? हाँ, ल्या दूंगी, काल जाऊंगी ना कॉलेज। और मन्ने वो पढ़ा कर किताब। ठीक है। मैं है ना, उसने ने, अतुल ने, वो मेरे आगे ना अंग्रेजी में बात करे था अतुल। कोई ना मौसा, फिर मैं आपने भी इंग्लिश सिखा दूंगी, फिर आप भी इंग्लिश में बात करियो उसके आगे। इंग्लिश के अलग हो, इंग्लिश? अंग्रेजी। हाँ, अंग्रेजी में सिखाइए, मैं अंग्रेजी में बात करूंगा मैं उसकी गेल्या। आपने बोले है मौसा। हाँ, जाओ एक बार। कौण, मोहित बोले? अर जल्दी आ जाइयो मौसा, घणी देर ना खेलियो बाहर। ना, मैं इबे आ जाऊंगा, साइकिल चला के आऊंगा थोड़ी देर। हाँ। मौसा किसी किसी बात करण लाग रहा था, मनीता भी मर जाओगी, तू भी मर जाओगी, कुछ तो गड़बड़ है। देख ले, न्यू कह राखी से के तार काढ दिया कर ना, इसका मैं लाग्या छोड़ दे से। मौसी। हाँ बेटे। मन्ने थारे ते कुछ बात करनी थी। बोल बेटा, के बात करनी थी? वो मेरा मौसा किसी किसी बात करन लाग रहा है। इब न्यू कहन लाग रहा था बाहर, अक देखिए, तू भी मर जागी, मैं भी मर जाऊंगा, तेरी मौसी मर जागी, एकला विक्की रह जागा। तो वे ऐसी ऐसी बात क्यों करन लाग रहे? अर थमने तो बेरा ना, मतलब वे के बात है माँ, उरे किस तरह खड़े हो? बस न्यू खड़े बेटा, बेटी, तने बेरा है तेरे मौसा का तो। ना मौसी, मैं तो हूँ ए, मौसा तो, थमने तो बेरा मौसा का दिमाग तो खराब होए रहे, वे तो कुछ हो कह दे हैं। तो के हो गया? कोई बात ना। हैं? के बात है? विकी, तेरे बाबू ने इसका अगर नहीं पैसा है, अब तू भी मर जागी, तेरी मौसी भी। के कहण लाग री, सुन लेगी तो वो। कोनी, मेरा भी दिमाग चल गया था 2 मिनट खातर। के कही बाबू ने? कही के सै, बोल्या, "तेरी मौसी भी मर जाएगी, मनीता भी मर जाएगी, तू भी मर जाएगी, विक्की एकला ए रहेगा।" इसने तो सारा भांडा फोड़ दिया, दिख। अरे इतना में तू आ ग्या, और भी बतावे था बात तो। तेरा आंदी चुप होगी। माँ तने पूछनी थी उससे। फिर मैं के करूँ तो, तेरा आंदी तो बोली ए कोनी। माँ की। एक काम कर, पहले तो बाबू का इलाज बांध, इन्हें ढंग ते हिंदी में समझा दे पकड़ के, अर उसते मैं कर दूँ आपणा आप धीरे धीरे सेट। ठीक सै। कर राखिए मन तैयारी पूरी, भड़क ना ले तू, जल्दी जल्दी वो काम पूरा कर दूंगा मैं। ठीक सै बेटा, देख देनी बीबी। आ जा बाबू, आज क्लास ले ली हमने, ठीक सै ना? ठीक सै। ठीक, आज से। पहले झट यो ही काम करना। ठीक। ठीक। ले मैं आग बाल दूं इतना। शाबाश, बढ़िया है। नींद पूरी कर ले। न्यू नी, खड़ी हो लूं, खड़ी हो जा, खड़ी हो। बेरा ना मेरे तो के हो रहा, वो जूस पिया पाछे मेरे चक्कर ए कोनी उतर रहा। कल जूस पिया था वो? हाँ। कोई बात कोनी, कमजोरी खाण से, रोटी खाओगी ना, सब सही हो जागा। ये ले, रोटी खा ले। मेरा ही जी ना कर रहा, अजीब सा जी हो रहा है, मैं पाछे खा लूंगी। ले। मेरा जी ना करता सच्ची। ले आ कर, पकड़। नहीं खाओगी ना, कमजोरी आ जाएगी ज्यादा, बाद में फिर डॉक्टर कै ले जावांगे ठाई ठाई। जी तो मेरा नू करा था, मैं भी खाऊं गेल बैठ के, पर के करूं, मन्नै पहला खाणी पड़ेगी गरम गरम। मैं भी खाऊंगा रोटी। बाबू, के दिक्कत सै? मैं खाऊंगा। मैं खाऊंगा तो बूढ़ा खा ले, रसोई में रही इतनी। कोनी रसोई में, देख के आया हूँ। क्यों कोनी? एक भी रोटी कोनी पाई। घणी है रसोई में, रोटी दे ने। तू ये मेरे को दे। ले, इसका खातर ला रहा हूँ मैं। छोड़ दे। तो मैं खाऊंगा ना रोटी। खिंड जाएगी। रोटी तो मैं खाऊंगा। ठीक ना, और दे दे। नहीं, मैं खाऊंगा। पागल हो रहा है के बाबू तै? नहीं, मैं खाऊंगा। तो देख, के करन लाग रहा, खिंड जाएगी, मैं नू कहूँ। वो कैसी तरह? ले जा ना माँ इने बाहर ने। शर्म बाज दी जम्मा। बता के तो लेकर आया करे, रोज की रोज सांग हो रहा है। फिर बाबू खा लेता, के बात। तो रोटी कोनी के रसोई में? कमी सै करना रोटी आई। बुढ़ापा में दिमाग चाल रहा है। शर्म तो आ कोनी थोड़ी बहुत। ले अर बहू का कमरा में बड़ जाए। आदमी ने सोचना चाहिए, रे, उम्र कितनी हो री तेरी? पर नहीं। पाणी लाऊं के? ले पाणी लाऊं, यो टूक ले। यो ले, ले, ले। ओड़ा पड़ जा। तने 20 बार कह राखी है। छोरे बहू के कमरे में क्या करण गया था? रोटी खाऊंगा। फिर रोटी ओड़े मिलै थी, रसोई में मिलै थी रोटी। रसोई में कोनी बड़न दे तू। अच्छा, ताळे लगा रखे मन्नै रसोई कै? बेशरम, शर्म कर ले थोड़ी बहुत, बुढ़ापा में ना तार की तरह तू सारी है। मन्नै के कर दिया? क्यों घुस्या उड़े? मैं तो रोटी ए खाऊं था और के। या तो मेरी निगाह पड़ गी, जिब काढ़ लिया इतना बाहर, खाओ था पलोथणी, दे दूंगी इतनी बड़े पूड़े। मैं कोनी खांदा। अड़े बैठा रहिए। अड़े। हाँ, हाल ना जाइए अड़े ते। मैं उनका चले तो मोहित किसे का कोनी जाणा। अड़े गड्डा रह। जागा मोहित तर का है। बिल्ली बैरी है मोहित तर का है। न मैं वो, सही। जी कौन? काट जाऊंगी। कौन सा? हाँ। पड़्या रहूं रे। मन्ने बताऊं सारी, मेरे मारे रोटी भी कोन देंदे टैम पे। सारे बेटे आज खाऊं तो, तो भी कोनी खाणे दी। अमन की मम्मी ने कह दूंगा, वा दे देगी मन्ने रोटी, खा लेके। के आकाश आळी मम्मी ने कहूंगा, उनकै खा के आऊंगा। कई दिन हो गए तेरे ते मीठा जहर देते देते, पर आज, आज तने साफ ए कर दूंगा। भोत सहन हो गया मेरे पे भी। ये भी जिंदगी कोन जी जाती यार, घुट घुट के। मनीता, जा, जी ले अपनी जिंदगी। थम है ना, छेड़ ना करियो दोनों, है ना। अर मैं इसने, है ना, दूध, तू प्या दे, तू प्या दे, लोगों की प्या दे। हाँ ले, गोदी में लेके। ओए, तू परे नै मोगर, छेड़ ना इसने, दूध पीण दे। पी ले, पी ले, पी ले, पी ले बेटा, पी ले। इधर इसने को देवे कोनी मैं यो, है ना। आजा। आजा। हम दोनों बैठा। है ना? के करण लाग रहा मौसा तू? मैं यो, इसने दूध प्याऊं, दूध। जै इसकी माँ है, देख इसकी माँ है ना, जै इसकी माँ, जै इसका पापा, इन दूध प्यावै, है ना मम्मी, दूध प्यावै, है ना? मैं तो न्यूं सोचूं, भगवान जो करे ना, अच्छे खातर करे। थारे में देखियो, दिमाग ना है, वा भी अच्छी बात है। थामने किसे ते कोई मतलब कोनी, चाहे कोई दुखी हो, चाहे कोई सुखी हो, थामने इस बात ते कोई मतलब कोनी। थारे लेखे चाहे कोई मरता रहो, भगवान मन्ने भी इससे तो बढ़िया पागल ही कर देता। मन्ने यो सब तो ना देखना पड़े जो मैं देखण लाग रही हूँ। और ऊपर ते भगवान ने म्हारे माँ बाप और छीन लिए। आड़े न्यूं सोच के आई थी, अक मौसा मौसी धोरे माँ बाप का प्यार मिलेगा, पर कोई ना पूछता। अपने माँ बाप हो तो ए जिंदगी होवे, अर भगवान इसी नरक जिसी जिंदगी किसे ते ना देवे जिसी मेरे ते दे राखी है। अर मैं तो बेबे ने अपना सब कुछ मानूं थी, पर दिन पे दिन बेबे की तबीयत के बेरा ना के होता जावे। उन्ने तो बोलण की भी सोधी कोनी। अक मैं होश में हूँ, के बोलण लाग रही हूँ, के ना। मैं किसके आगे अपने दुखड़े रोऊं? इससे तो अच्छा भगवान मन्ने ठा ए ले तो ठीक है। मैं तो कति दुखी हो ली इस घर में रह रह के ने। अर देख, मैं भी किसी पागल हूँ, किसके आगे अपणे दुखड़े रोण लाग रही हूँ, जिसने खुद की ए सोधी कोनी। सोचण समझण ते दिमाग ए कोनी। ठीक है, फिर भी भगवान ने मेरे कर्मा में दुख ए लिख राखे हैं, तो दुख ए सही। श्वेता, खेलेगी ना मेरे गेल? यो तू ले ले, ये दो मैं ले लूंगा। ना मौसा, तू खेल ले, मन्ने नीचे काम है, मैं काम कर लूँ। ना, मेरे गेल खेल ले ना श्वेता। मौसा, फिर तने मौसी की आदत का तो बेरा है ना, वा छो में आवेगी और तू चाहवे अक मेरे डांट पड़े। ना, तू जा। ठीक है, मैं रोटी बना लूँ जाके। हाँ, जा। इन्हें तू खेल ले। हाँ, मैं खेल लूँ। दूध की बोतल दे दिए मेरी। ठीक है। हाँ। जीजी, के हो गया? रोण क्यां ते लाग री है? हैं? के हो गया? तबीयत खराब है के? दवाई लेके आऊं? जीजी, खड़ी हो। क्या बात? मैं दे दूंगा दवाई, हट। जीजी। ले, इब तो ठीक हो जाएगी। किसे प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम कोन रहवे इब तने। जिंदगी ते बिल्कुल आजाद हो जाएगी। जीजा, किसी बात करण लाग रहे हो थम? सही तो करूँ हूँ। एक बात बता, जब तक या जिंदगी ते आजाद नहीं होगी, जब तक तू मेरी नहीं हो सकती। जीजी। अर तने बेरा है, मेरा मकसद एक है बस, सिर्फ तू। समझ रही है क्या कहना चाहूँ? जीजी। बाबू, तेरा दिमाग खराब हो रहा है के? दिमाग खराब हो रहा है मेरा? के बात है? क्या तो बात? चुप रह, मेरी सासू के ने काट करूंगा। मौसा। हरामजादी ने। के सोची रे तने? के सोची तने? हैं? इतना नीचे गिरेगा तू? तने के सोची? पागल हूं मैं? मैं पागल कोन था। सिर्फ मैं या चीज देखणा चाहूं था कि मेरे घर में चाल के रहा है, अर गिर तो सबते ज्यादा या गई। इसकी छोड़ कोनी, अगर तू माँ बणदी ना, तो आज या नौबत कोनी आवै, हैं? अर जो इसका गेला 7 फेरे लेके आ री, उसकी जिन्ने कदर कोनी करी, अर नजर किस पर है? अरे ओ मूरख, जीजा है ना, जीजा साळी का इतना पवित्र रिश्ता हो है जो निभा सके, अर तन्ने इसे पर नजर टेक दी। क्यूँ रे, उसमां के कमी थी? छोड़, तो इसा जाती कोन थी? पर के मरा है? और ना, ना। गलती हो गई जी। गलती कोनी, तन्नै सबते बड़ा गलता करया है। तन्नै के सोची पागल हूं मैं? सिर्फ यो पागल का एक ढोंग कर राख्या था। न्यूं देखणा चाहूं था कि थम दोनों माँ बेटा कितने गिर सको। अरे इस जमीन जायदाद ने मैं छाती में धर के ले जांदा? अक यो छाती में धर के ले जाएगा, अक तू ले जाएगी? अर तन्ने बेरा है, मैं पागल क्यां खातर होया था? सिर्फ तेरी वजह ते, तेरे कारण। मखा मेरा बेटा अपणे पायां पर खड़्या हो, जरा अपणी जुम्मेदारी नै समझै। पर क्या नै, तन्नै तो बाप कै होटल मां खाण की आदत पड़ री है, उस पर ऐश करण की। अर तेरी माँ कै दिन जिंदा रहेगी, अरे? कै दिन जिंदा रहेगी, कै दिन खुआ देगी तन्ने? तेरे बाळकां नै कौण पाळेगा, तू भी पागल होगा मेरी ढाल। देखां तेरे घर मां के चाल रहा है, या चीज देखांगे। हमेशा एक बाप का सपना हो है कि उसका बेटा है ना, उसका बाप का नाम रोशन करे। एक बाप का सपना होया करे कि उसने उसके बेटे का नाम ते जाणे। अरे या 7 फेरे लेके आ रही तेरे गेले। अरे तू इसका ही नहीं हो सक्या, तो किसका हो सके है? तने बेरा सहारा कुण ढूंढ्या करे? जिसके माँ बाप नहीं हो। या के उम्मीद लेके आई थी? आड़े मन्नै माँ बाप का प्यार मिलेगा, अर जीजा है ना, मेरा बड़े भाई का फर्ज निभावेगा। पर क्या ने, इस हरामजादी ने राक्षस बना दिया, राक्षस। अर करण के चाल्या था तू, के करण चाल्या था तू, हैं? बाबू। किसने कहा बाबू? बाबू तो उसे दिन मर गया था जिस दिन तन्ने पागल कहा था, उसे दिन तेरा बाप मर गया था। या जिंदगी है ना, भगवान संगवा ले रे माटी बढ़िया था, कम ते कम यो दिन तो कोन देखणा पड़े। पर मैं सौभाग्यशाली हूँ कि मन्ने बेरा पट गया इन चीजां का, कि मेरे घर में मेरी औलाद अर इतना बड़ा षड्यंत्र सै, अर गेला माँ। अरे माँ तो इतना पवित्र शब्द होया करे, जो एक बार मुंह ते लिकड़े ने, तो ममता फूट फूट के पड़या करे। ढोंग ना कर मेरे आगे बस। ना जी। तू मेरे नाम की मरगी है, बेशक अपना झोला ठा कै लिकड़ जा। अर चल, तन्ने घर कोनी, तू सीधा थाने में। बाबू। तेरा बाप मर गया। बाबू, गलती होगी मेरे पे, आगे कोनी करूँ कदे भी इसा काम। अच्छा, आगे फेर करणे की सोचे है? ना बाबू। एक बार माफ कर दो, बस आखिरी। मैं कोनी, अरे, उसने ठीक कर देगा? ठीक कर देगा उसने? ठीक हो जाएगी वा? मौसा, माफ कर दे जीजा ने। गलती मांगण लाग रहे हैं तो, मैं चली जाऊंगी आड़े ते। अर मैं आड़े ना रहूंगी तो ये बात ना होवेंगी। ना बेटी, मैं रहया अर तेरी बेबे रही, अर जागा ने तो इस घर से सिर्फ यो, यो चल्या जागा तो बढ़िया रहगा। नहीं आज या चा पी ले ना तेरी बेबे, या मरै। इसने जहर मिलाया था उसमें। इस गुनाह की ना कोए माफी कोनी, सिर्फ सजा है। बंद कर। और तुम जाओ। चल।